Ọna ma sẹ ne a rhie gbe ọmwa yi, ne ọna si ọmwa adigiẹn. Ne ọna si ọmwa adigiẹn. Ma mi rhie, mama o, ọna ma sẹ ne a rhie gbe ọmwa yi, ne ọna si ọmwa adigiẹn. Ẹki ne u do na o, ena ma, a ma guọmọ guan o. Ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ e o, ọ rrie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ kie ne ọ ya zagada bu, etiọnrẹn gha rre o, u ghi a la owa, ena la owa vbọ o, u ghi egbe aghọ. Uwẹ ne ọ viọ rre nian. Ah, sister, mudia. Uwẹ ne ọ viọ rre. U vbe khiẹn one, two. Sister, gie akpa, gie akpa. Ah, mama wa la rre na, ẹkia u na, ẹ ọghe ẹtua wa. U gha khiẹn one, two, u khiẹn ni na. Ẹhẹn. Wẹ na ka gbe ima rre vbe na mẹ wẹ tu ke, tu ke. Ẹki nọ na, ẹki. La ọni sẹ. Sister, wẹ ma ghi viọ ne vbe one, two. Wẹ ne khian viọ ne. Unu, unu wa. And the, na wa ma. Wa ma, wẹ de na. Ọ ma fi 100 pieces rre. 100 pieces, ọ gha ni rre vbe. U mwẹ POS ya? Ba wẹ transfer mi? Ọ ma, take the number. Okay, wa, Mr. Ogbede. Okay, this is it, not. Where's the mama? Okay, no problem. Don't worry, why don't you come there? Wahala i rrọ. Sister, we have to talk with motor now. One. We have to talk with motor. Then we can now meet at the pickup point. Okay, ọna kai, ọna dọgba? Yeah, kai now. Kaka, wala, Costa. Irene, ẹzẹgẹzẹgẹ. Transfer home, no calculator, calculator. Calculator, say look what you want. Oya, Zẹgẹ. Zenith Bank ni. Okay, 2085531. Efoni wẹ. Ọla ọmọ. Wẹ ghe efoni mwẹ rre mọ. Ọla ọmọ, wẹ na, ọ wẹ na. Okay, no problem. Wẹ si. Ẹ worry, a gha viẹ customer go. Wẹ good there. No wahala. Pick up. It's here, no, we. No problem. Ije ni gualọ ke na de mi. Ma mi rhie, mama o, ọna ma sẹ ne a rhie gbe ọmwa yi, ne ọna si ọmwa adigiẹn. Ne ọna si ọmwa adigiẹn. Ma mi rhie, ọmwa o, ọna ma sẹ ne a rhie gbe ọmwa yi, ne ọna si ọmwa adigiẹn. Come on. Okay, mother. Okay. Come on. Do you have anything in the boot? Shut up! Eni wa lo ewa na ewa. Mẹ de na wa ya gbesi. A vbe rri evbare owiẹ. Person just comot for house, wa wa prepare evbare, no wa gha evbare owiẹ. Mẹ wẹ gbe iran. Point of correction. Ọ wa da fo mwẹ na. Ẹ ọ wẹ. And besides, wetin do ke igho a de do control mwẹ vbe owa mwẹ? Don't you set it back. You can't control me in my house. Ọ vbe tama wẹ na. They can never control wẹ. Who said he control me? Why? Why I never be control wẹ? Who had to want whatever? Oh, you want to go hit one. Epa, no, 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 please, please. I don't have time for too much shouting. Ọmọ. Ah, shouty, shouty, shouty. Ọmọ. Ẹ servant wẹ vbe here. Am I your house help? Ọ wẹ servant rẹ, ọ wẹ ku emwi a servant rẹ. Rhunmwuda wẹ a servant ọghe mẹ. Una gha servant ọghe mẹ. Ẹ, no, a wa la ime a ye gan ni a rhie azigo do ya rhie ọre azigo. Ẹ vẹ nu sẹ na. Ẹ fala igbo yan mẹ. Igbo yan mẹ, you don't have the right. Ọ wa da fo mẹ na hin. Ọ wa da fo mẹ na hin. Ẹ, na mi wa da fi yi. You don't have the right. Na mi wa da. Ọ wa da fo yan mẹ vbe ekita nọ bi ọkpa. Ogele mi wa dọ la. Ogele mi wa dọ la. I, o do tene se ti wa rhie wẹ nia. Da wa, wa gbogbo wa la fi ogbe. Abi ẹrriọ? Ni mẹ nọ wẹ vbe ọkpa ya emwa ọmwa dọ a? Ida keke ide na. Ẹ te wẹ te do gbe vbe ekpi motor. You have to be useful in this house. Unu na tẹ mwẹ ni ba, ẹmwẹ ne u ta, ọ ma clear mwẹ sẹ. Ẹ wẹ ne u do a kpe motor mẹ, rhunmwuda vbe mẹ ke ni rrie. Mẹ ya kpe motor ruẹ. Yes, you have to be useful. Wẹ te do a rhie vbe mẹ for free, eh? At least we do dey ba me some agbo na ka ye vbe yo wa na. You have to be useful. Wẹ te do a rhie vbe mẹ, eh? Eh? Ẹni kpẹ. Yes, go wash the car. Bucket. Go and get bucket to the door. We are cleaning the motor. Eyi o mẹ ya dẹrẹ la kọ. You are going home. Iwe ni ki a bi ako ọjọ, a ma tẹkọ gbogbo igbilẹ lọ fi ọjọ wẹ. Epa, u se ti? To fa wa wa kpọ. U se ti? Imẹ ya kpe motor nu gberu ẹ yare mi ti. Yes. Ọ wa yọ tẹle ya tọ mọ mi rọba, mẹ wa rẹ a mọ mi rọba. Yes, of course. Mẹ. Yes. You ma blame me, wẹ. Epa, ya gi wẹ ria. Ọtẹn ya gi wẹ gi mẹ a. They say you come. A vbe gi mẹ gi wẹ, dọkpa mẹ ya gbu wa, mẹ vbe khu wẹ gba fa ke gbu wa. Ebe na, ebe na ya wa wo mẹ. Rhunmwuda ghe ọtẹn wa rre ebo. E ọ ghi yẹn mẹ. Ye ọtẹn ya kpa wa vbe manager rre ebo, ya wa sire, sire, sire. E ọ ghi yẹn mẹ. Ọtẹn wa kpa wa rre ebo. E problem ọghe uwa ya fe wa, wa du si ye yo hun. Epa, mọ si ju ẹgbẹ. Ẹ wa se ya vbe gbọ vbe sọ gha mi wa. Wẹ ni mẹ. Wẹ ni mẹ. Wẹ kue ọmwa nuẹ gu guan. Awẹ, who are you? Wẹ kue ọmwa nuẹ. Awẹ, okay. Ẹ gele tọ sẹ ki mi igho ya dẹ egbe cream ne u ya bleach. Mọ ẹ ma mi rhie mi. Ẹ ma mi rhie mi, ọ gba wa kpọ. U do sẹtin mi igho tẹmwẹ enia, u ya bleach. Then wa gha gbọn fo. Epa, italọ, ẹ i sha ti emwa na. Emwa na government reserve area nọ. I ka tama wẹ, ẹ i gbọ vbe kita. Ọmwa ya government reserve area, ma eva wa ma ji aro, eva wa la lẹ gbọ ma, eva wa la gele lu ọtẹn mwẹ, wẹ a lu ọtẹn mwẹ, wẹ sẹtin lu mẹ. Adafo mwẹ nọ, vbe rokho mwẹ lu ẹ. Oghe bla. Mẹ nọ ma mi rhie mi wan. Ọdafo gele papi rhie mi. Ọdafo papi rhie mi. Wẹ ne blaki, wẹ no si wa tutu wa ni wẹ ne wa na tẹrẹ. Epa, ni bugbe ni sẹ jare. Okay. Don't have time to spend with this riffraff. Okay. Mẹ na ri fi ati. Ikwe yọ. Hiye, hiye, hiye. Mẹ, mẹ ni ya rhie vbe akhuẹ, ya rhie ya kpi moto. Dọ vbe okhọn ti mẹ ne kherhe mu ko ere, mu dọ rhie meeting. Hey! Hey! Umose bua, e cream na ihe gbọnọ mu, wẹ ni sabọ ni, wa ni cream ya gbe, wa ni cream ya gbe, wa kpa use mu wẹ gba wẹ, wẹ tu fi cream wẹ rhie, e cream rhie action, wa kpa use wa mu ẹna. E wa lẹ rẹ wa. E wa lẹ ya kpe moto kẹ wẹ na. I must watch ka, e ma kpe moto na ka rọ. I must watch am o. Enu wẹ wa rọ, wẹ wa wẹ kherhe na. Village people, they must gather for this matter. Ah, ne gha ma tie wẹ zọ vbe kẹgbẹ, wẹ wi ọmwa. Wẹ na ma ti tie wẹ zọ vbe godiọ. U ma mu ẹwe atọ godiọ do gbe ye mata na, wẹ wi ọmwa ma biẹ vbe se. Ije, mẹ, mẹ. Ya lo wẹ sẹrriọ. Ya, mẹ ma mẹ wẹ. Wa biẹ vbe gbẹ, wa biẹ vbe gbẹ. Mẹ ya wẹ sẹrriọ. I go kill your pikin o. Mẹ, ha. Ẹbọ gba, wẹ no biase e o. Ọ rrie ebo, igho nọ mu rre. Ọkiẹ ne ọ ya zagada bu. Etiọnrẹn gha rre o. Oke iran la wa. Enosa ma rrie okhuo. Vbe wẹ mẹ o. Enosa ma rrie okhuo. Vbe wa wọ mẹ. So, enu wa wa rọ viẹ na. Ne kherhe na khe. Vbe mẹ ne kherhe na khe na. Ọ ru vbe na. Ọ ru kpa, kpa, kpa. Nya, nya, nya. Ẹ ne ọ kpa, ọ wa na ne guguan. Ne gie guguan. Ọ wa ji ma ya fẹfẹ ya khe tu ẹ nọ kọtọtọ. Ara na si kẹ gbe vbe si okugbo gbe baba yọ aro. Ne ọ rhie UBTH ne ọ wẹ ya treatment. Brother, emi a te worry eni nẹ. Ọ ya vbe wẹ, imẹ vbe wa vbe ta ẹwa iwẹ ivbi gbọ, okhọn tẹmwẹ ne ọdiọn. Mẹ a te emwi rhọkpa. Mẹ a te rhọkpa, rhunmwuda ma egbe ne ẹghẹ do tutie. I go tell you. Uye rẹ ni ni. Ẹnẹghẹdẹ, the worst part of it nọ rọ. E nọ be brother mwẹ. Mẹ na mu phone mwẹ fua, iran na do mwẹ phone vbe school. Iye te I call ẹre. Wẹ ne ọ rhie number mwẹ kan, ọ ma rhie mẹ. Ọ wẹ, erriọ I call ẹre, erriọ wẹ nọ, erriọ wẹ nọ, egbe wẹ mẹ. Ewa, never did 13. If you did 13, you go wrong. Owa na ni wa je na. Dead wọ wọ. Ẹ o wa na. Mẹ na ibi agogo vbe nu wẹ vbe rre na nọ. Wa vbe mu egbe na. Evba sẹ evba wọn ẹ, a wẹ ọ vbe wo sẹ vbe a wa kẹkẹ vbe. Ah, Ileruwa. Wa ne ya mu gba wẹ fi rre ne ọ vbe gian ne ọ do si rre ne ọ vbe si rre ne ọ vbe kira vbe wegbe wa. Ọni brother, ẹ dọ ni, egbe wa wẹ mẹ. Vbene uwẹ rre na, I wẹ te imẹ ghọghọ. Levba sẹ evba, ọ wo khan tuẹn nọ na, uwẹ right nọ air condition ẹre na. Uwẹ right nọ air condition ẹre. Iye relax ama we air condition na. Eh? Na mata na, Ileruwa, gbẹn so, ọ gbẹn so 3 months vbe school. E yo wa. Imẹ gu wẹ guan na, oke ọkpa, one five. Ẹ o hot money, 1500. Ama. And 3 months ọ wa ye na na, ultrasound, ẹ ma mi gho ya o. 3 months. Ah. Ile, ito, ihọ, ikhiẹ ya fẹfẹfẹ. Emwi ọghe vbe da mwẹ vbe ẹdẹ a i wa gbe. Ọ wa rhie aga wa tuta yi ba ẹre. Ọ gha i wa viẹn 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 ya ho nẹ. Ọ wa viọ gie, ọ viọ yo, ọ viọ yo, ọ wa rhie, ọ wa rhie yo. Straight ahead, quality. Ọ wa lele meeting ya khian, ọ wa lele meeting ya khian. Ọ sẹ mẹ na ta wẹ, eh? Ọnọ na, ọ gha bọ. No, this one no be abọ own. O wa mọ ni mẹ de na ra biẹ wa na. Ija, uwẹ a ta mi mẹ a. Okhuo ni mẹ de no rhie owa ọdọ. De na ta wọ na. Ọsọmọsọmọ nẹ. No ya khẹ eke. Why you were na, brother? But mẹ ma vbe kha wẹ okhuo na sẹtin wẹ ẹbọ ya lọ ọtẹn mwẹ, a wa gua. Ẹbọ lo nẹ. Eba ẹta vberriọ. Ẹbọ. Eba ẹta vberriọ. Ẹta vberriọ, everything change o. Emwi kan change nẹ, then I am missing. Vbene imẹ ye nia, vbene imẹ wa ye nia, egbe mwẹ wa gbe. I dey forbid o, I dey forbid beating. Eh? Yes o. Wa ghi ruẹ na. Ẹdẹgbe mẹ ye wa na wẹ na wẹ. Vbene ọkpa wa ya viẹ kẹkẹrẹkẹ. I like parking, gbogbo ya rre kẹkẹrẹ. Mẹ ko wa zuọ o, I no dey craze o. Ivbi owa ọtẹn mwẹ, a do ya gbọn lo wẹ nian na, iye tota yọ, I no dey craze. Vbene uwẹ rre na na, ọ keke wẹ, uwẹ condition ẹre na. Eh? Bẹ wọn ma rhie ọghe Ileruwa, wẹ vbe condition ẹre. Eri last year na condition ọmwa. Ize ti condition nẹ. Irri ẹvbo ni kere. Ya sẹ odọ ni ya vbe tama iran vbe odọ, ya vbe tama iran vbe igue wẹ, ọ vbe khẹ ne osa khian vbe nẹ. Ileruwa, Ileruwa. Vbe gue pa guan. Wa ghe wa vbe fi weri ẹ, okay. Ọ vbe pa je na na, vbene uwẹ je na na, oriri a gbe ku ọre, ọ vbe fi weri ẹ. Rhunmwuda wẹ u gba aro mwẹ, ọ sẹ na sẹ fẹtin gbinna. Ẹ dọ ni ata na. Okay, wẹ ikpa wa khuẹ na, eke na ya eje. Eke na ya je. Ke na ya eje na. Amẹ vbe na fun eje na, vbe na ya solve matter. Okay. Ni ma na ka mu wa ghe akpa vbe na. Ọ si gbe nọ mu wa. Mẹ te wa vbe gọgọ. Wa le ba de ko ya, le ba de ko. Mẹ te wa vbe gọgọ. Ye ba me gun ekpa. Vbene uwẹ rre na na, wa vbe mu igbinna. Eh? One five. Mo kia wa gba. Eh, wa lẹ ba kere to wọ do dẹnu. Go ultrasound. Ime ni akpa. Ma mi ya o. Ime akpa na. Wa kpa na. Be yi wa, yi wa na. Ide ni. Mo mi ri ede ni. Keke. Keke. Ero ti bi we. Ero wa we a be re na ya. Wa me te we gbe me, wa le kere de ba na. U de na ka mu wa ya so we na ko, so wa na ro kpa yan ni do ko. Eba, eba, u try nu we take dog we na ye ku ma stay. Iwe ki bi e. Ai pa, ai pa, ai pa. Eh, gbe ko. Ai pa. Okay. Wa plan ni kugbe ne Wednesday, de amu ne wa do ibo ko. Eba la, e pa si ma e be ni ona. Gas. You get wetin una plan with me? Brother, gas you. Why you were now? Eh. Me we na kwe for one. Okay, you only make it Wednesday na kire we. Otama. Mama, Pastor, call. Let there two by two, sir. Yes, two by two. On our exactly this one. 700 naira, ma. 700. Okay. Ini wo kai. Wa ma be mo ma, wo 700 naira nọ na, iya nọ. Wa mu imẹ ru nẹ. Mu mwẹ ru. Ke ya mu wẹ ru. 700. Ẹ wa mu ma ru vbọ na, 700 naira i khin. Imagine face na. Imagine. Imagine. Ẹ vbe do a gu mwẹ dẹ rẹ vbe obu, wa do a gu mwẹ dẹ rẹ. Ghene, ma vbe ọtẹn vbe ọkpa mwẹ rre, like, few weeks ago. U ma ye rre, I na de 100, I na do, ghene, look me, I na transfer igho ye account. Uje fẹsẹ ne uje re. Inu wẹ ya khin ni ma. So a mu mẹ, mu mẹ o. Amen, amen. Wẹ wẹ wa ke a de. Wo ma na gun ase, eh? Ya do ye police ya mu ẹ. O na se ye yo. O se ye yo, ni gun ẹ guan. Ya guan. Wa se ke a guan na, ko se gbe yo nene. Ya guan, ẹ i ta na. Wa guan. Ọtun nọ. Wo. Imọ ọkpa. Uwa kere, ọ na gu iran dee. Ọ wẹẹ, ẹni erha ni rhirhi biẹn nẹ, iran rhie five, 500 naira da ẹre. Ẹre na tama wẹẹ, wẹ wan tu. Mudia, so before ke mu iran dee, ọ ka sẹ emwa na nẹ. Ọ ka sẹ emwa na. Wa ka wẹ arrange nẹ. Ma ka arrange ẹre nẹ. Jesus. Ẹ, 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 Unu, o se ko se ni. So awe criminal act le. Otun inu. Hey! Mama kan ni otun inu. Jesus. So many way, I didn't hear mo wa mu. Oh, yeah, I'm finished. Ki lo wa mu mi yo ibi ti Matthias ni wa dele? I dey obvious what tell me what do I feel by. Go there. Iwu na o, baba. Nana ti ama ti gẹ. Mami rie. Ọma o, bona ma sẹ na rhie gba ma yi, nana ti ọmwa ghi giẹ. Epa, dọmọ. Obẹghe wẹ, I te ghi tie wẹ. Ọ ma gu mwẹ ya zin, because erha mwẹ ọ ye khin. Rhunmwuda, emwi ne u wa ru mwẹ re, ọ ka bọ wa danmwẹ. You understand? I ma vbe expect ẹre wẹ, nene emwi a come from you. Mẹ vbe tie ẹre, erha mẹ. Wẹ te ma vbe cheat mẹ. Otọ ọghe 15 million, ẹwẹ na ya khama mẹ 20 million. Wẹ 20 million khama wẹ, wa ghe wẹ ma rẹn ọse. Mẹmwẹ. Ini ẹre. Wa ghe u ma rẹn ọse. Chaize. Epa. Inu tama mwẹ, 20 million tama mwẹ. Wa ghe. Ẹ dẹ otọ mwẹ ne kherhe, I rhie ẹtin mu igho ni fua. Agbọn a mọ otọ mwẹ ne kherhe. If not, 20 million. Iwọ ya sa, iwọ ya kpa o. Ghẹ, akpọn Osanobua wẹ u ma do dẹ. Emwi ne ọ zẹ ghi mẹ ma i vbe tie uwẹ. Ọtẹn uwẹ kherhe na bu imẹ gha die owa. Ọ na do gha ye ẹko yanyan. Yes. You don't mean it. Ọ wẹ dẹ zẹ nọ o, de ikpakpa erhan nọ o, de candle nọ o, ọ wẹ iran gu iran rrọọ. Erhu ne imẹ rhie erhu uhunmwu ọtẹn uwẹ na kha mẹ wẹ, imẹ ho na rhie erhu ni ye uhunmwu mwẹ rria. Epa, ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọ yẹn mwẹ. Ọ wẹ ne ima na gban egbe vbe egbe ọtẹn irẹn, ọ wẹ mẹ ọ biẹ ọre. Ọ wẹ ovbi erha mwẹ, ovbi iye mwẹ. Ọ wẹ de ima gban egbe. Ah, emwi ne ovbi ọkhan ni tama mwẹ. Wẹ a wẹ nẹ wẹ nọ rẹn. Irẹn yan ma mẹ sẹ vberriọ wẹ, imẹ ma na gban egbe, wẹ e 3 million. Ẹyẹn kha miẹn vbe otọ nẹ, ne iran ya sẹ uwẹ dẹ. 3 million, wẹ de ima gban egbe, iran rhua mwẹ ye odẹ rre. My sister ghẹ re, ọtẹn mwẹ ovbi mwẹ ọ khin. I re Tito ghe ma, wa sẹ owa nọ rẹn. Mẹ vbe họn sẹ vberriọ wẹ, rẹn ọ ya lele uwẹ de ni, ọtẹn ni. Ghẹ re, ẹ miẹn emwi ne ọ ru nẹ na gualọ rre. U gha wẹ nẹ, tobọ a rhie ekẹn ne u na ka dẹ emwi ne u ya nọ, ne igho ne u ya dẹ, ne u gha ghẹ re. U ghi tama wẹ, rhunmwuda ọnii, ima na i tie wẹ, but sokpan ọkpa nọ, I ma kha wẹ 20 million, wẹ ọ ma rẹn ọse, wa sẹ owa nọ ọtẹn, nọ rẹn. Epa, wẹ sure enu tama mwẹ na. Ẹ ti wa vbe mu ni area because wẹ said wẹ, ọ kie. Nọ ẹ. Eri kha ne u na tie mwẹ, nọ ẹ. Iye. Nọ ẹ. Iye, iye, iye. Eri a ye vbe ẹvbo na? Oh my goodness. He was suffer. At the end of it, ọmọ wa rọ, ọmọ wa do a rhie e, ah, Jesus Christ. I can't believe this. 3 million. Aho, Ibo. Ghe, ẹmwata ma wẹ na ẹtin, ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, imẹ ye ta, I ru egbe vberriọ, obọ ne uwẹ a rre vbe ebo, wọ vbe zẹdẹ a fian gun mwẹ. Ẹhẹn, vbe a khian de a kha wẹ, wọ ma họn emwi ne I ta sẹ. Uhunmwu ra, wa sẹ owa ne ọtuẹn. Iwu nẹ o, Osanobua. 20 million, ọ kha ẹre, bu iran ya gha khian. Chaize! Isotọ ẹre ya. 20 million? Iye, iye. Hi. So, ọmwa suffer vbe ebo. At the end of it, a ghi miẹn ọna khian ghi vbe trust. You can't trust your father, you can't trust your mother. Ọtuẹn, u vbe te trust ẹre. Uncle, aunt, u vbe te trust ẹre. Ena ya, igho na ya bo owe nẹ. Iran wa mu ye ogho ọkpa. Eri a ye vbe ẹvbo na. Ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, a trust mẹ. Ẹ o ta. A trust. A bua. I trust anybody. In fact, emwi ne a wo nene. Oh my God, emwi ne a wẹ. Oh, Jesus. Epa la wowo, ọma wa tore, tore imoto mwẹ, tore, tore, tore. Gui. Epa tore egbe yan mwẹ. Dave, I wẹ ne I bu wẹ ọdẹ, u vbe rre ẹwaẹn egbe, ọmwa ne ọ ye ẹbọ ghagha vbe hia ni, egbe ọba ka ye, danmwehọ, wẹ a wa sẹ eke ne ọ ye, ẹwaẹn ẹwaẹn o, ẹwaẹn ẹwaẹn. Iye nẹ! Iye! Iye nẹ! Iye! Iye! Monkey dey work, baboon dey chop. The only problem ọtẹn mwẹ na, igho ya nọ fẹfẹfẹ ne ọ ghi gualọ, I rhie giẹ, I gba ọghe. Ọ sẹ lẹ God ye uru, I dẹlẹ emwi ya ne ọ gualọ nẹ. Baba. In fact, ya miẹn rre yo aro, gu mwẹ sẹ owa nẹ. Ẹ wa mu ọkọ si mwẹ. Iwi. Emwi a ye vbe ẹvbo na. Hey! Ọtẹn mwẹ gbe emwa nẹ. Eh? Any egbe mwẹ wa na dey trust. Ọtẹn mwẹ wa, ọ ghi wa be do person wrong. Jesus. So ne epa wa tama rẹ na, e wa e confirm mẹ te wa nọ. Eh? Uncle mwẹ a re ti rhie mẹ igho. Ọtẹn mwẹ ni khin mẹ wa vbe trust. Wa vbe gbe mwẹ yọ. Oh God. Igho ne ẹ ti ya bọ wẹ nẹ. Yẹn wẹ ti ya bọ wẹ nẹ. I wa kun ẹre yọ kpakẹkan. Erhunmwu mwẹ ye ti ru. Emwi na ru baba. Ẹ vbe do na ẹ. Ẹ vbe do na ẹ. Hey! Igho fo baba. Igho fo. Ẹ ya pele. Agbọn wicked. Ẹ vbe wọ na ẹ na. All my efforts are just wasted. Udọ na eso na ido a rhie imẹ do a bọ bẹlẹ owa. Ọ sẹ ne bẹlẹ owa. Ni wa vbe bọ kpa. Igho na ya bẹlẹ, a ya a mu ẹre yọ kpa. Agbọn wa bu mwẹ rre, wa bu mwẹ rre. Wa do ghe ne tie ọmwa wọ ma e, wa do ghe ne a wọ ma e, baba. Ya vbe khian na ẹ na. Igho fo. Ya vbe tama agbọn, igho fo. Baba, igho fo. Eo. Ne wa miẹn vbe, I wa miẹn vbe ne I wa vbe go through na. Hey! Na vbe wọ na ẹ. Ọ te 7 million, ọ wẹ 10 million, 3 good million, ọtẹn mwẹ ne I wa ru imẹ. Ọ rhiọghẹ fo. Ọni ọ ghi re sẹ. Everlasting. In fact, a destiny ọ ẹre ni. Emwi ne ọ ghi kọn mwẹ kan, ẹ i rrọọ. Family, ah, I gha fẹko wa gu obọ. Emwi ne a wa tama owa ni ye do mwẹ. Advice ọkpa ne a rhie ne uwa. A i trust ọmwa ọkpa. Emwi ne imẹ wa miẹn na, ọ ya mwẹ, ọ mwẹ ya kie. Wa ne ọ do gha gie unu, ne ọ do gha bẹlẹ owa ne uwa. A vbe sẹ iran wa rre ne uwa. Wa wa rre, na uwa sọe. Wa tobọ uwa do, wa tobọ uwa find a place na na do. Connection rọ, a vbe ne te unu ọmwa. Zero wa nọ. I wa yo na ya miẹn wan. Iran wẹ most of una, wa vbe experience na nẹ. Wa vbe dekun na ni vbe experience na nẹ. Some of you no ma vbe experience ẹre, wa vbe de fiọ o. Wa vbe de fiọ, a vbe tẹ na sẹ emwa na, a ta ra people iran khin. Wa bẹghe ne iran ru mwẹ ẹre. So bad, so sad. It is well. It is well. Oh God. Sister Deborah. Sister Deborah. Ba idẹre nẹ, emwi ma ta wẹ wa vbe jẹkẹ. Ẹko. Ya gbe kpakpo aro. Ẹko. Ayọ, la ọ, o kọ tẹ na de ka like it. Ari. La vbe sọ vbe ọ si. Iwa je ya mi. Ọ vbe na wa vbe tuan sẹ na. Ya de la vbe khian. Ẹ vbe tota ye wa. Vbe khian vbe. Ọma. Ayọ. Ukpate rọ, wa nọ ni. Una ta vbe nene. Uwa ne ọ gha vbe ọvbehe, madam rre ma ba. A wẹ madam, ọni wa zua vbe ẹvbo, gbalẹkia, gbalẹkia gbalẹ ya, ọ viẹ, ọ viẹ tota khara odọ. Ọ rre ọ wẹ bọdọ khian eke kpẹlọ nọ, nọ giẹkia gie emwi, wa vbe umẹ. Owa, ẹgue ne ọ mu sẹ, madam. Bling bling everywhere. Iwinna miti miti, ọ wa rre nọ. Vbene uwa na wa di gasi. Eh? Ọ vbe kpa na, ọ gia vbe gie ohu na, ọ ghi rẹn emwi, ọ kparọ. Esi gha tue zẹzẹ. Television ma gie watch. Ẹ na ne karo ma rre na. Ọ khian na kpa ọ ya mu Deborah na. Ẹdẹ ne Katie gha rre, Joy rre vbe ota, efeti rre, efeti dolo vbe ẹvbo asọn. Osalobua, vbe avbe khin na ẹ, ọghe madam ne ọ rrọọ, I wa vbe tua sẹ. Eh? Ọ ya bi madam ghi vbe boyfriend ru ẹre. Rhunmwuda vbene irẹn ya mu egbe na, rẹn wa sa, ọ wa sa nene emwi, ọ wa sa, ẹ wa rhunmwuda. Ọ wa sa, ẹ wa viẹ ya kua. Ẹ, ivie gha de vbe owẹ salary nẹ. Ọ ya gha ye na. Ẹ, ọ de va ya mu. Eh? Bible na, a wẹ na. Ọ ma zo, ọ ma rre. Eh? Ẹwẹ bu ma gie na rre, ne ọ do ghẹ kilo khan ẹdẹ owa. Ẹwẹ yi, ẹsẹ so ni ya vbe le. Eh? Fiansky. Avbe na tọ mwẹ o, ne erha ọmwa gbe, a miẹn emwi izaza ọmọ tọ. Sakpọs. Bros. Hallelujah. Which one? I say, oh, long time. I wanna sit down. Akpos, Akpos. How e dey happen now? You know you dey. Say this your coming to only carry the compass here. I see my compare you well, bro. You know say when I call you like this, you know say I no fit drive out. Bro, she knows now all that. Anyone me, if na inside rain, I dey come. You know say, oh, I'll bala rain that time, bro. Abeg, wait first. Everything, man. Hello, honey. What year? Egbe ma rran wẹ. E picture ni mẹ wẹ ne uwẹ send gu mwẹ, u ma send ẹ gu mwẹ. E picture ya send ẹ, egbe ma rran wẹ, mẹ ta na. Egbe ma rran wẹ, and igho vbe rrọọ. Ma vbe uwẹ guan nodẹ, u ma khama egbe ma rran wẹ. A ma rre nẹ, ma rran mwẹ. Ẹhẹn, wẹ a rrie hospital? Ya, a rrie hospital now? I don't have money. U mwẹ cash vbe owa? There's no cash in the house. Irẹn rrọọ. Then you get some drugs now. Okay, ọ ma, ọ ma, ọ ma. Iyọ ọmọ kẹkẹ vbe gateman. And the workers in the house, house help, gateman. Many people need to pay their salary. Okay, fine, fine. It's all right. It's all right. I send it. But we have a family doctor, Mister Osaga. Yeah, whenever something come up like this, egbe ma na ikatama, egbe ma na sasa wẹ, egbe ma rran wẹ, emwi na sunu. The first thing you do, call Mister Osaga. Ete, ọ mẹ, u tie ẹ, ọ gha de do examine wẹ nẹ. But please try and also send me those pictures, man. Ah, ah. Ma vbe guan na sunu do, ma khama mwẹ. It's all right. I will try. I will try. I'll send it with you, man. Okay, baby, Mama, let's see. Oh, Zeki, I will send you money. You pay them. Your money, you go na. In Oruwa. U ye vbe ni de igho eso, u ye khian vbe ya gbe exam. What is square? Okay, man, no problem. Please be careful, okay? I'll send you the money now, okay? I love you. I love you too. Come on, man. Bros, how happen now? You know say the last time she take call for phone for my shop. That I just tire for all these women. Na my wife o. Na my wife. I just tire. He go my site yesterday. Take picture, make you send for me. Today na dey tell me now say e no well. In Nigeria, I no go lie you. For me, all of them be scam. I tell you story wey happen for my own self. And that's why I don make up my mind. Make I marry for you, or do everything for you, no just fit, bros. I no lie you. Na many people dey come my shop, make they complain. This one, that one, that one, that one. So somebody shop more, somebody shop. No. But all this one, na heart attack. E be like say you go help me do money. Boss, who the money just help me go up, sef? Money don go up, eh? Go up, eh? Okay. 100 grand, I need to go now. And you go help me do like 500. But you know say you dey owe 50 card before. Ah, I owe you 50 euro before. No problem. I will do that one. Maybe to your balance. Yeah, I will do that one. No problem. I will do that one. Yeah, how you want that? Make I bring drink for you now. Make I bring drink for you, my brother. You enjoy yourself now. Akpọs, Akpọs. Yourself, my brother. Bros, you too much, man. Thanks. Ah, this beer, where you go bring am come? Bless, na the last one, but it's air fridge o. Wait, e cool. Ah. Nana ti ama adige, ma miri emi. Mama o, bona ma se ma rie pa ma yi. Nana ti ama adige. Oh, why I say, why do we wait for you? I found. Yeah, when you tour, when you check on you. Beba no me. Mamu na gi me wa ku e fan, e wa pe te ame. Me wo we pa ye gate ni, wa de tin ya ka wo ni. Ah, my palace. Ah, ya te. Why you take a busy man, no? Me be have say, me be have big day. Me we be go see. How to find you? Yeah, go in. Ogo ra kan. Ete wi a yi, ya yi ẹgbẹ fo nẹ, kpa ikun ya de do. Yes. Rhunmwuda vbene ọ zẹ na, mẹ kọn to nẹ ya kpa. Wa kpa ye ne kọn na rre abi. Ya kpa ye owa na rre, ọ khan mwẹ nẹ. Wa kpa. Ibi a kpa, ọ khan mwẹ nẹ. Go back. I'm going back to my home. Mẹ bu anu, emọ Mẹ bu anu, emọ sunu ọgba na kẹdẹ rẹ. Ọ ma sẹ kẹ ne uwẹ je, wẹ ma, emwi ọ gha ke imẹ ne madam, a fi ukpọn rrọọ, a fi ọghe ẹvbo si. Ogbore, a ke imẹ ọni 1,500 salary. Iye obọ te je, ke imẹ kẹ ko 1,500. Till now, wẹ ye te mi ya wẹ. Understand, understand. Ẹmọ ẹni ẹ, ẹ ka ma wẹ nu ẹ wọle, ẹ wọle. Ẹ ba rere ba, ọ ka ye ọni ru wẹ nu ya wẹ nọ ta san. Eh? Okay, wẹ wa zẹ video na, ya kpa, ya kpa. Tọ mẹ pẹ ka lele ẹ. If you go now, who want cook for me? Who want to lele ẹ? Madam, wẹ nọ. Ọ ye vba wẹ nọ. Ọ ye vba. Emọ ni a lele ẹ, u gha help ẹ. E salary wẹ wẹ rhie ba mẹ nẹ. Iwẹ a kpa, I'm going back to my home. Wa, o wẹ condition nẹ na wẹ ne mẹ kpa. Ni ẹkpa ni a lele ẹ nuẹn, wa employ mẹ a? Iya, ọ i họn vbo? Ọga, ẹmwẹ ne imẹ je na, mẹ gu egbe khẹ ye nẹ. Ẹyẹn ne ọ gua yo a mẹ ikhi, e i va bọ la wẹ gbe a, a ku wo ni ro vbe igba gba kugbe. Eke mẹ rhirhi na miẹn nọ, u ma rẹn mwẹ, ya i dọghọ, ya i ru ẹre ni a wẹ nẹ. Ikiẹku, ikpa. Rhunmwuda vbene imẹ je na, ọmwa ne ọ gbe ẹkpẹlẹ ẹkẹ, ẹkpẹlẹ ẹkẹ mẹ wa khin na, ọmwa ne ọ gha gbe mẹ na, ọ wẹ erhan na rẹn. Mẹ gie uwẹ a? Iwẹ ni tama wẹ zẹ vbe gate man mu khin, rhunmwuda wẹ wa gualọ mwẹ, u ma na miẹn mwẹ, u wẹ ikpa rẹ. Ẹ na ghi kan wẹ vbọ? Imẹ iwinna, imẹ iwinna, I wa mwẹ gie pure water vbe rre igodi. I wi mẹ gie pure water vbe rre igodi. De ba ghi rre, ọ ghi gie na ti mẹ. Wẹ ni dẹ ẹgbẹ a de ni do sunu wẹ. A kan ti mẹ ye ne wa, ọ tobọ a sẹ ẹdẹ igho yọ. Wẹ ni igho dẹ ẹgbẹ do wọ ọvbokhan rere, ẹre ọ le vba sẹ vba, wa miẹn khama ẹre u ghi bu ẹdẹ. Ya do ro vbe ọghọ, ba ro vbe ọghọ, wẹ ya khama ẹre, mọ ta. Wa ta. Wẹ a gu ẹre. Evba ọ gu ẹre. Ọ bẹghe, a wa vbe ta, a wa vbe te ne egbe mẹ, a ma vbe. Ayi, a mẹ mẹ si ọmọ ya kpa. Arria na fi uwẹ nẹ, arria vbe, ọ wẹ rhirhi agbọn. A mẹ ma da wẹ. Mu uwọ ke ba wẹ na vbe gbogbo odo ne ọ khian. Ọ wa na ya ibi gẹrẹ vbe ya ibi gẹrẹ. Ikpa. Ya si ewu bọ, e ka di na si. Aowa, sa yọ ghẹ ya disturb mi. Gbẹdẹ wa bu mi a die ma. Wa na ka die ma na ba na. Awa post. Ena ma o. Oyere o. Ọpẹ mi na gbo ya wa. Mother, mother. What's it? Okay. I tota, igho mẹ do rhie. I ma wi asa, I gha asa. Ma wa asa, wa asa. Uwẹ guan bi tutu, te ni fu fe wẹ dee. I do rhie igho mẹ. Erriọ u khama mwẹ a? Ẹdẹ ne I kie emwi nuẹn, erriọ uwẹ khama mwẹ a? Vbe u khian ya asa? Eh? I wi gha asa. Eh? I gha asa so that even the expensive, that's why. Ẹdẹ ọmọ, u hẹ ye egbe, u hẹ ye egbe vbe ovbi ọkhuẹ, u gha asa, igho ne u khẹ, a la ti do khẹ ma rre. Eh? Madam, I ma, I gua guọmwa guan, I ma ni gu ẹre guan nian. U la họ igho mẹ, u rhie mẹ, la owa ne u rhie mẹ. I ma wi asa. Asa go. Aka Osa wẹ khian, nene Osa gbe ọmwa ọmina o, ọ da bọ khian. I gha asa nuẹn, stop shouting in my house. I shout in my mouth. Ẹ, u kunu egbe mọ yan, u ma asa. Abu ma ẹ. Igu wẹ di, ma wi asa, I will pay your money. Unu igho nọ sef ne u na gbe vbe kita na. I bẹghe nẹ wẹ, the spirit of aka Osa ni, the spirit of aka Osa ni. Uwe sa gie wẹ ọ wa ye. Avbe ẹvbo ni ta wẹ, Osa gbe ọmwa, italẹ mọ si. Avbe emwa vbe yo, iran Osa, iran rere ya egbe ọmwa nẹ. Ẹ try nẹ, rhunmwuda, igho ni mọ na rhie mẹ, erriọ u khama mwẹ. Ọ si wẹ ne uwa gba ye meeting, ne uwa gba zẹ, zẹ, zẹ kua ni. Ọ na introduce wẹ ma mwẹ, ọ ma khama wa ka Osa khin, ọ ma khama wa ka Osa khin, madam. Please stop shouting here. Eh? Listen, no, you that guy, because I was little change in my way. Who back, mama, now make it up. Ye nene change nene. What's your problem? Well, ye nene change nene ka Osa. Ọ ha ye gbe. Yeah, take it on anyway. Erriọ. Yes, I will come and talk for you. E kita ni wọ khian e. I wẹ ni do gbu inu ẹ. U la ọ, I ma ọ na gu ye mi igho na. U ma na asa, I bọ se wẹ ni. Rhunmwuda, I introduce wẹ ma mwẹ, ọ ma khama wa ka Osa khin. Dẹdẹ ne uwẹ i do ni go. I said I will send you your money. Send you your money. Ya mudia ke wẹ. Ni de gbe sọ. Ase ba ma. Go, go. Akhia. Ye, ena miẹn wẹ ne wu hẹ ye, wẹ ọ ma wẹ wu, ebi rọ kpa ẹrọ. Wa mi gi owa sẹ yi nẹ. A wa ro wẹ, ri wa rọ. O wa wa re wa kẹkẹ, isan ru ọ ni san. Akhia, akhia otọ. Akhia otọ. Ọkọ mi sọ gha mi wa. A wa miẹn wẹ ọ ya wẹ re, eyo ko na mẹ, wẹ ọ ma wẹ. Nothing, nothing for your life. Akhia, iwe gbe patronize. Then me like talk out, because I na mẹ gbe customer mi wey dey fine. Mi reki nẹ. Akhia. Then I know so well. Ẹmwẹ wẹ. Ẹmwẹ wẹ. Wẹ no yo gbe sẹlẹkẹ. Ẹmwẹ wẹ. Akinu dona o. After I warned him not to open the gate. Enama. Amaguọmọ guan o. Ẹbọ gba. Wẹ no biasa. Madam, come. Come. Rhunmwuda, gọe, ọ wẹ a ma kuete ebi, ọ ma rrọọ. Ẹdẹ nẹ na, Mozarotọ, ẹdẹ Yoruba. Ideba iran mu khama epa wẹ, as a good woman that you are, uwa take care of me. Ighe te imẹ i gba votọ. Mẹ ghi votọ, mẹ ghi ẹtin ghi khian. Ighe ra, mẹ ghi ye vbe ogu wẹ. Madam, no de wẹ rhie ra ni mẹ vbe owa na. Obunmwu wẹ ni khin. Obunmwu imẹ ni khin. As a good woman that you are, de ne wẹ ne mu wẹ. Ne wẹ ne mu wẹ, ma na ni wa ya sua. A, obunmwu ne ọ wọ takpa. Di winna kpa ne uwẹ rhie ru vbe owa na. As a good woman that you are, di winna kpa ne uwẹ rhie ru vbe owa na. Do you want to insult me? Madam. Uwẹ a rọnmwẹ imẹ a? Madam, ya. Uwẹ a gbe imẹ ye ẹse imẹ na. Di? Rhirhi wẹ ye owa. Eh. Uwẹ a rọnmwẹ imẹ. I will deal with you. Di? I will deal with you. Oh, what? Yes. Oh God, I am in my husband's house. Ọ nọ wa sunu mẹ vbọ. I'm in my husband's house, a se ni o wọda fu mẹ je. Ọ nọ wa sunu mẹ vbọ. Madam, ima wa wọda fu wẹ wẹ je. But we are here help owa na. As a good woman that you are, di winna ne u winna. Nothing. Ẹdẹ a gbe tota yi ba ẹre. U ya, u rara ro, u pẹtu unu, u viẹ evba ọvba tie ẹre. Ọ gie ọ viọ ye owa, ọ viọ ye obọ mu yuru. As a good woman that you are. Mini ne uwẹ wa je na na, ọ ma ẹdẹ gu egbe. Ẹna, ẹ i te a wẹ ukpu wẹ tọ vọn, rhunmwuda I wa sa wẹ bọ vbene na wa, ọ wa gbe kua, I na wẹ, come and speak, and today I will speak my mind. I'm telling you now, madam. Vbene imẹ je na na, mẹ ghi ẹdẹ mu wẹ, rhunmwuda I respect wẹ, ofo wẹ. No, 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 no. Do you realize you're talking to me? Madam, wẹ mẹ nia. Ọtẹn ne wẹ, wẹ mẹ nia. Uwẹ rhunmwuda mẹ. Madam, I have every right to insult you. In my house. Madam, uwẹ zua. What? Gbẹbọ. How? Ogbe pa ogbugbe a. Enu wọ de bia. Wẹ ni wa na gbe ye be. Oh my God. Me wẹ rhunmwuda. You dey craze. Ẹsẹ wọ kpo. E kill you too. Ẹsẹ wọ ka. E go kill you too. Ẹsẹ wọ ka. Ukpọn, amẹ, ebe fe ni unu, e go kill you too. Madam, me je na ki me keko. Me ya le ball wẹ. Mo wa wẹ. Ah, wẹ a. Mo wa wẹ kọ. 1,500. Mo wa wẹ kọ. Then you are telling me where you dey wẹ. Mo wa kọ. I'm mad. Am I the father of this bastard? Ọmọ na, e problem rẹ ọbẹ wẹ bastard fẹ. Dọlọ ni lo. Eh. Mẹ se ti le biẹ ọmọ na. Who said to be? He said to be. Tutu ko yo yo nu wẹ mu khian. Wẹ je ka bi ẹ na gẹ dọ tutu ko yo yo. Emo khian re wa. You are not sure. Emo khian re wa. Wẹ, why you to tell you one more? Why you are here? Ẹ nọ, why we say power up and down? How you go keep me where I do it? Usa. Wẹ, take one man up, move it. He said, madam, what's wrong? Ọmọ. Da mọ wọn to aṣọ. Ọmọ. Mo ma se gbọ, wọn ku si ẹyẹ ni ẹya ọbẹ. Wọn ba tẹ mi, o ba Brother from Eche. Where? O pọ dọ wẹ bẹ, ẹ se. Yes, sir. That's why I love you. Gele. Ọga sọrọ lori ẹ. Lori ẹjọ. Ọga sọrọ lori ẹ. Do my own and Itama, I'm telling you now. Go and ask him. As a confirmed messenger, a wẹ, if ever, I'll be a last note. Wẹ, ya nọ tile, that I feel wẹ kwa kwa. Wisa, get away. Madam. Akhia, without na, you, we will go away. Akhia, go away. Ave no se wu. Akhia, poverty. Oh, poverty me. Ah, yes. Poverty what a way. Oh. Were gwa papa. Oh. E pet we gwa o. Boy. E mo ku we pet. Yes. E mo ku we pet. E fe na ke o gbe ni me to pa ha. Eva ni wẹ belong. Eva ni na belong. Yes. Servant. Leave. Okay, Amen. Akhia. So, date when I tell you. Wa de a. Ọhọ ẹ, iran ta. Ye na ta gha ta. Ye na ta gha ta. Ẹ na sẹ. Eyi ti a gba ya. Emi sẹ gba. Afian, you can't do no shit. Ẹ ka na ri ẹ kpoli ẹ kẹjọ wa. O bẹ le se ẹ lẹ ti yọ. Bi yẹ ko ya to mu. Ọhọ ẹ, ko wọn yan wọ. Mẹ yẹ ko ya to mu. Ẹ ya gbọ mọ mi wa. Afian. Yẹ na ọgẹ ọgba bọ wọn yẹn. Gbogbo ẹ ki a. Ẹ yẹ gbẹbi ẹ le ka yan sọ. Say agbo ana poverty? This is mental poverty. Yeah. Goodness. Ẹ na se me ya tamada for me. Eh? You man like it with this kind of thing. Eh? Ẹ sẹ wọn ọ sanu gbagbẹ na ọna to gbe lẹyin na. Di ma yẹ dafẹ mẹ ni ẹwẹ lawa na. We do have the right. Pe awa gbọwẹ here. Abi agbọwẹ wẹ bi agun a. We don't know where sẹlẹkẹ. Eh? What nonsense! What imprudence! Rubbish!